Njuah-njuah mo banta karina. Syalom, Bapa Inang sinikekelengen nami marang i dike pe merbekkas. Mersampang dekket merlolo ate ngo diri, boi deng kita pejumpa i bas acara Pepalum Ate i kanal YouTube YKB Bahasa Pakpak. Sinderrang madeng kupesakat kami sukuten keluahen en, mersodip mo kita asa dak tong idengani Tendi Perbadia i kita. Ale Bapa nami si permaseh ate, pasu-pasu mo kami, dekket tegu-tegu mo kami, i bagasen Tendim si mbadia idi, i bas sukuten enda. Amen. Renungenta sidari en, i buku Renungan Wasiat nai si merjudul Ulaen Debata imo Dame. Si bage nidok Lapihen Simbadia, imo si tersurat i bas 1 Raja-Raja 19 ayat 9 soh ayat 18. Janah si bage pusat permenungenta, imo si tersurat i ayat pe-15-ken si mendok: Nai nina Jahoba mo, "Balik mo ko mi padang gurun i gembar Damaskus. Nai laus mo ko mi kuta, janah minaki mo babon takal si Hazael, mahan pertanda mbangkit gabe raja Siria ia." Bapa Inang dekket kita karinana, perikop enda ibuka dekket kuso-kuso Jahoba mendahi Nabi Elia. "Kade ngo kerejomu isenda, hai Elia?" Lot kesan Elia kijawab janah bangga, "Aku kerejo sekasah-kasahna bai Jahoba semesta alam." Ia lolo dekket kerejona. Tapi kasa ia ciboni i gunung? Enggo kessa piga-piga kejadien dahsyat bai Tuhan Jahoba nai, Elia memege sora Jahoba i bagas angin hanjar-hanjar kalohon. I bagasen piga-piga kejadien dahsyat sebelumna, Lapihen Simbadia mencatat, mendokken oda lot Tuhan, dekket Elia oda kiboniken abena. Pedua kaliken Tuhan Jahoba mengkusoi mendahi Elia. "Kade ngo kerejomu isenda, he Elia?" Elia memereken jawaben serupa, "Aku kerejo sekasah-kasahna bai Tuhan Jahoba semesta alam." Kibege respon Elia, Tuhan Jahoba menuruh ia, "Laus mo ko balik mi dalanmu. Kono kennah kiurapi Hazael, Yehu dekket Elisa." Elia enggo kerejo kasah, ukum bai Tuhan, Elia oda sejahtera. Ia merasa kena ancam. Kumerna idi, ia mendokken, "Kalak idi lako mencabut kesahku." Debata langsung kipecidah kerejo Elia, imo kiurapi raja dekket nabi. Kerejo janah kasah dekket semangat tinggi oda ngo jaminen bahwa kerejonta dos dekket panggilen Tuhan Jahoba mendahi kita. Program dekket kegiaten si viral janah ihadiri jelma nterrem oda ngo jaminen bahwa kegiatenta iperkituhu Tuhan Jahoba. Aktivitas menguntungken oda ngo jaminen Jahoba memasu-masu. Ia merasa sejahtera enggo kessa kerejo. Imo sora roka kennah pe ikerejoken si iperkituhu Tuhan Jahoba mendahi kita. Mersodip mo kita. Tuhan, pimpin mo aku nalako mengulaken katamu idi. I bagasen gerar Jesus mersodip aku pak ko. Amen. Bagi mo renungenta sidari en, ulang lupa ki-subscribe, like, janah kibagiken bai akka dengan-denganta si debankenna. Merkiteken i, kita karinana enggo mo terlibat i bas pelayanan pekabaran Injil rebbak YKB. Tuhan Jesus permende basa imo si masu-masu kita karinana. Njuah-njuah mo banta. Syalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat Saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.